Bongiorno à tutti, ancheu parlemmo de doî tòcchi un pö particolari che no son guæi conscideræ ormai inta nòstra coxiña, però unna vòtta se deuviavan tanto. Un son i granelli, che son, dimmo, e balle do töo ò do vitello, beseugna spellâli, innanzitutto beseugna levâghe a pelle in gio, e pöi se deuvian tanto da fâ ò in sciâ grixella ò impanæ friti, ò à riguardo se peu anche deuviâ into pin di ravieu, da çimma e coscì via, perché a l'é röba mòlla un pö comme i laccetti e i filoin, quindi a se deuvia tanto inta coxiña zeneise. E l'atro o l'é o rognon, o rognon che in italian o l'é rene, e beseugna stâ attenti perché beseugna fâghe dâ l'ægua, sostançialmente beseugna fâghe dâ quello gusto de sarvægo e de bestin, che saieiva l'orina sostançialmente, e quindi fâlo passâ magari un pö inta poela primma ò con un pö d'axou pe levâghe quello gusto, e pöi o se fa à tocchetti e o se fa con l'axou, con l'aggio, pöi ògnidun gh'à a sò riçetta.